Kaīls wisēimans. Stwi ast adli, be pa adli ast mazīngi gērdautun stawīdan buttan, adlis buttan, entikriskai pa adlei. Stwen wiskwēi winnai ast spārts spārta wētra šandēinan. Stas paggan spārts nimumni enēitwei en stawīdan adlis buttan. Pergūbi wassara, be jāu mazīngi gērdautun, kāi ast, šandēinan ast tīrti dēina pa wassaras līgjans, pa wassaras līgjans. Anga wassaras līgjan tīrti dēina. Beggi as dabber jāutja, kāi en dabbai ši pawīstis dabber teinū audāst si, ni pragūbi. Stwi stalīntjai pa adlei, stalīntjai en adlis buttu. Spārts nimumni ni dirītun kīrsa, kīrsa pastippan swītan. Beggi ik tēr izēitwei iz stan adlis buttan, iz rēizan wissas pamērisnas, wisāi wirdāi stāi, be ikāigi nika ni ast, tū nika ni mazzi gērdautun, beggi wētra audūmja pamērisnans, wētra audūmja māise prātins wissans. Prātins audūmja be wissans wirdans audūmja, be be stwen ēntrai mazīngi tēr gērdautun, kāi ast subba dabba, be en dabbai tūls nika ni ast, as ni asma, tū ni assei, ni aīnunts ni ast. Adder stwi en adlis buttu mazīngi kliptun si be pamērītwei ezze stan, ka audāst si, ezze stan, ka audāst si teinū. Winnai be ēntrai, winnai be ēntrai, winnai be ēntrai. Ēntrai stwi ast stawīda rāmawa, spārts. As gērdaulai, ast ainuntkawīds pakajs. Pakīwingiska atmosfēri. Mazzi būtwei īr ni mazīngi pajustun stan wassaran, kawīda teinū ēit spārts aktīwai, be wissan pirman pra wētran en anapolijas wāngan. Deznimai buwāi, kāi spārts spārta wētra spīlai sen garrins be garrjai krūja. Beggi ast stawīda spīli. Ik wētra dūmja, staddan garrjai krūja, stawīda spīli, stawīda spīli. Be ast labban aupaltun deīktan, kwēi tū jāutja ka nika kittan, kwēi mazīngi kliptun si be pajustun ka nika kittan. Stwen winnai mazīngi prastai iznīktwei. En stawīdsmu wētras dānsju. Adder stwi ēntrai en adlis buttu mazīngi pameditētwei be erlaikātun pamērisnans, swāise pamērisnans, mazzi būtwei ni swāise pamērisnans, ainuntkawīdans pamērisnans, pajustun, erlaikātun be izbilītun, be izbilītun. Tēt stwi nukwaitēi biskin paskatītwei be padirītun, anga pamērisnas dabber palikka. Mazzi būtwei iz rēizan ainuntkwēi wīrst iznīkus. Biskin patreptwei, paēitwei, padirītun. En adlis stwi mazīngi īr buwīntwei. Tēr prawerru lēztwei unzai, stwen tālis. Ni tālis, adder unzai. Stwi ast. Adder rūka walnan, as ni waīda, kas paggan, as prastai tēt kwaitēi automātiskai stātwei stwi prei adlis stibban. Kliptun si be dirītun. As mēri, kāi aīnunts zwēris prēilai stwi, ni kāigi ni mazīlai endirītun men. Pra adlis zēidan. Nu labban jāu. Wisēimans ērdiw. Wisēimans ērdiw. Be wisēimans deiwūtiskans wassaras līgjans, ērdiw.